Insung Maicham, December tarik 15. A thupi: Lau ding dik. Changtel: Mathai bung 10, chang 28. Taksa bep that thei, thagau that theilo chu lau kiu inla, taksa leh thagau susia thei a, gawtmun ah koi theina lai chu lau zaw in. Lau hi a kibang lo thei ma ma a. Khaw khat ah hin pasal pakhat chu lau, lung a lau ma ma a, zia chu ahi zing lai in gam nuai ah gamsa châng in jan sawt tak tak a um ngam zel tho hi. Khenkhat chun jan thim ah lau ua, lung chu a man ngam zel ui. Lau hi kibang lo thei ma ma hi. Mi pakhat hi, bang la lau pen em? a ti a dot u leh, ama chun, nêk zaw san, ti'n a dawn hu hi a tiu. Mi dawilok deute â ding ah chun khawvel ah hin lau ding a tam ma ma hi. Lal Jesu'n taksa that thei a thagau that theilo chu lau kiu in a ti. Chuti chu ahileh, lau ding pakhat bep a um a, zia chu Pathian ahi tina ahi. I hin danteu et in Pathian sâng ah lau zawk ding hau ma ma hileu hin kilawm. Chansiat bikte i lau ua, masawn lo bikte i lau ua, gual phâk lo bikte i lau ua, zia launa ziak ah chun thil dik leh pha le bawl theilo in i um sek ahi. Zia gual i launateu chun lau ding dik tak, Gehenna ah thagau leh taksa sumangthai theitu Pathian launa châng helo leh lau theilo in ei siam sek ahi. I thagau leh taksa sumangthai, sukmangthai ahilona dingin lau ding dik tak Pathian lau hitiu.